Ik'ti' ey skuyb'anil, no' kooj yetoj no' elpin. Chi paxyalwi jun no' kooj sti' jun txutx ja', katu' yilontoj yalnapnaj sjolom jun no' elpin xol ja'. Katu' yalon tet yu junoj junk'uneb'ailal. Kaw watx' chi ku junk'une ku b'a, yutol jach ti' yaaw jaweyok yin no' sno'al txutx ja', katu' jain syaawil wan chi ek' sat tx'otx' ti' an, xhi tet. Sta'el sti' no' elpin tu'. Yutol eyxa k'ata' ya jowal yu no' kooj yetoj jun no' xolajil te' ch'el, yawten no' elpin yu skolle. Ya'le no' elpin tu' yatej xol ja' tu'. Asan xin ma ske' yu, yuxan tol alle ok ilom sateal yin yu no' kooj tu'. K'am wok yin an, katu' k'am chi ske' jawa'on ok win an, ja' tet yib'an q'inal chawala, yutol ja' xin watx'nen yin snoq'al ja', katu' k'am chin xha'tej sat tx'otx' an, xhi no' elpin. Kuyb'anile chi ya' kan e on. Yet cha seyon junoj junk'unele b'ail, sowalil chawil okoj tatol eyxa snab'al eb' cha junk'une ja b'a yetoj, yib'an toj jun wala ti' chawa' tu'. Ik'ti' chi alle eltoj yu snail kuyo ti' eb' konob' Akateko, yet snail kuyo ti' eb' kichmam yul konob' Xeq'a'.